Tabital Pulaaku a tenu à organiser ce matin un meeting. Vous avez vu vous-même la participation et ce meeting, nous l'avons placé sous trois signes. Un, l'unité nationale. Deux, la refondation de l'État. Trois, la réconciliation et la restauration du vivre ensemble. Vous savez qu'il y a une grave crise qui sévit dans notre pays, qui secoue le Mali depuis plus de 10 ans. Et que cette crise concerne en grande partie le centre où vit une grande communauté peule. Et cette communauté peule a été affectée par cette crise et nous avons voulu marquer notre appartenance à la nation malienne et dire tout haut qu'il ne faudrait pas faire l'amalgame et penser que tous les Peuls sont des terroristes et que tous les terroristes qu'on rencontre sont des Peuls. Nous voulons dire cela haut et très fort. Nous sommes du côté de la République et nous sommes avec la République. Nous voulons la paix, la concorde et nous mettons tout en œuvre pour être du côté de l'État afin que la paix revienne au Mali. Voilà. Président, vous avez parlé d'État-nation dans votre discours. Et nous sommes à une phase historique de l'histoire du pays. Et puisque nous parlons de la Constitution, Tabital Pulaaku, Tabital, quelles sont les recommandations de Tabital Pulaaku ? La cohésion sociale et le renforcement de cette unité nationale. Je vous ai dit que le Mali est un État-nation. Ça veut dire qu'au Mali, il y a une nation qui existe avant même la création de l'État malien. Ça veut dire que nous devons tout mettre en œuvre afin que toutes les communautés nationales se tiennent et soient une seule et même entité. Voilà le sens de l'unité nationale. Vous avez un dernier mot pour la communauté peule, monsieur le président ? La communauté peule, ben, lui dire merci. Merci pour sa mobilisation et qu'elle se tienne disponible pour être toujours du côté de la paix. Merci. Non, non. Le thème réconciliation fortement dit dans la salle, c'est que sans réconciliation, il n'y aura pas de paix. Vous, en tant que président du Conseil supérieur de l'administration, où vous avez plusieurs communautés, quelle est aujourd'hui l'importance déjà pour votre pays ? Ben, merci d'abord au ORTM d'accorder une très grande importance à cette rencontre. Nous avons voulu faire cette rencontre pendant la semaine de réconciliation. Et contrainte de calendrier et de temps, ça n'a pas pu se faire. Nous avons eu l'honneur et l'occasion aujourd'hui de faire cette rencontre qui s'inscrit dans le cadre de réconciliation. Et quand vous parlez de réconciliation aujourd'hui, on a beaucoup plus besoin de se réconcilier, nous, entre Peuls, que n'importe quelle ethnie au Mali. Donc c'est un État-nation. Le message, c'est qu'on peut avoir des différences, mais tout en restant ensemble. On peut être d'accord dans nos désaccords pour faire avancer le Mali. Et l'objectif aujourd'hui, c'est le nouveau Mali. Le nouveau Mali ne peut que se faire quand les Maliennes et les Maliens se donnent la main. Donc le message qui est passé aujourd'hui, c'est de dire, Tabital Pulaaku est disposé à accompagner, et affiche son soutien indéfectible au changement qui est amorcé par le président de la République, Assimi Goïta, et son gouvernement, et également attirer l'attention du gouvernement d'éviter l'amalgame. Nous apprécions les déclarations faites par le chef d'état-major et nous apprécions l'engagement affiché du ministre de la Réconciliation nationale et aussi celui de la Refondation et l'ensemble du gouvernement. Le message qu'on a passé aujourd'hui pour dire, oui, il y a des djihadistes qui sont peuls, mais tous les Peuls ne sont pas djihadistes. Donc ce message doit être compris et l'amalgame doit être évité. Nous allons vers un nouveau Mali, une nouvelle constitution qui va marquer en fait l'état du Mali dans le sens que nous voulons. Et on veut rassurer le gouvernement que notre soutien est indéfectible, que nous allons accompagner le gouvernement afin qu'ensemble, que nous ayons un pays dans lequel il fera bon vivre, qu'on ne voie pas un Peul ou un Bambara ou un Mianka, mais on est Malien tout court, avec respect, considération et l'équité dans la justice. C'est moi qui vous remercie. Coordinateur général de la communauté peule de la région de Gao. Ayyo, hala ay ga šelaŋ koyraboro šenno, ay ga baa ya šintin nda fulan šenno jina. Ayyo, sakiraaɓe, miɗo jowta on, miɗo ƴamana on, mi yettii e gargol am dow kawral Tabital Pulaaku hannden, Palais de la Culture. Donc ɗum woni, miin woni hooreejo waalde Pulaaku laamu Gaawo. Mi noddaama gaa, parce que mi Pullo, ɓe annda du Fulɓe na Gaawo fuu, Gaawo na jogii Fulɓe. Ayyo, to pulaaku woni fuu, Fulɓe Gaawo na haani warde toon. Donc miɗo waɗa duwaawu du, Allah waɗu barke he leñol pulaaku, Allah wallu ko woni na waɗa ley Maali, Allah timmin ɗum. Allah waddu jam dow Maali. Miɗo yetta du laamiiɓe hannden. Miɗo fuɗɗira président de la transition Assimi Goïta, chef de l'État. Miɗo jowta mo, miɗo ƴamana mo du, miɗo haalna mo du o waɗana hakkillo pulaaku. Gaɗa ɗum, miɗo jowta ministre de la Réconciliation, parce que kanko woni he golle faa o hawdina leñol. Ayyo, miɗo jowta mo, miɗo jowta président Tabital Pulaaku Abou Sow, keɓɗo hilngo faa mooɓa leñol, yimɓe kawra, pulaaku kawra, ɓe njiɗindora. Ko miin du miɗo yiɗi faa mi ɓeyda he innde laamu Gaawo, leñol Maali ɓe nanngindora, leñi ɗi ngonɗi du, ngonɗi Maali fuu nanngindora, njiɗindora. Nde yimɓe njiɗindoraay fuu, jam warataa. Neɗɗo fuu njiɗɗo jam ley galle muuɗum jaati, na haani kañum e koreeji muuɗum njiɗindora. Ayyo, Allah waddu jam ley Maali. Miɗen kalfina pulaaku, miɗen kalfina pulaaku he laamu Maali. Miɗen ƴama du pulaaku, ɓii Pullo fuu ngonɗo ley Maali annda na jogii innum, na jogii abbum, na jogii banndiraaɓe makko rewɓe, banndiraaɓe makko worɓe. Nde ngaɗɗaa ko njiɗɗaa, ndoguɗaa fuu, banndiraaɓe maa, koreeji maa mbaretee. Ayyo, ɗum woni faa miɗo yiɗi pulaaku Maali en nanngindora, en njiɗindora, faa en ndaroo, en kakkila koye amen he ko woni na waɗa he pulaaku hannden. Ayyo, miɗo jowta on, miɗo ƴamana on. Aywa, bon, agay no Ibrahima Issa Diallo, Gaawo fulaney konda boŋkoyno. Kal'ay ka margara hõ Bamako, Tabital Pulaaku marga kaŋ ka, kaŋ te hoŋo, kaŋ Abou Sow kaŋ ti ir perezidaŋo, a n'ay ce a ra. Donc marga man'ti kala baani marga no. Wo-din ra ay ga ne fulantaray se, hoŋo anduɲɲa kul ga bay hã kala fulantaray go. Gaawo maayo ga, Gaawo fulaney maayey ga, ay ga ne ay ga président de la transition, ay ga a fo nda goy. Ay ga gaara a se nda miso kaŋ go ma te. Amma ay ga fulantaray talfi ya a ga. I ma bay kaŋ pour que baani ma ka Maali ra, kala dumo kul ma sawa, i kul ma ba cere, i ma te ifo. Boro kul si hin ka fulan ben Maali ra. Ni si hin ka dumi fo ben Maali ra. Wo-din ra ay ga ministre de la Réconciliation Ismaël Wagué, ay ga a fo ne Gaawo fulantaray maayo ga. Nga kaŋ ti réconciliation, a ma taka te kaŋ nda a na fulaney marga. Parce que fulaney dumiyaŋ no kaŋ borey si koy i do. Borey si maney, i n'i te ziniyaŋ, i n'i te cerkawyaŋ kaŋ i si bay wala kaŋ boro ga hin ka maney. Donc il faut que Gaawo laama nda Meneka laama nda Kidal laama fulaney, il faut que ministre de la Réconciliation hino, a ma a ceeci hino ga, i ma atelier de sensibilisation, i ma a te i se, i m'i ce, i ma hun saajo ra, i ma ka ka hangaaru. Wo-din nda a teendi kul, fulantaray i ga faham. Fulaney boroyaŋ go saajo ra kaŋ si bay hã kaŋ go ma te hala sohõ. I zuru, i koy ngey boŋ talfi saajo ra. I si bay. Bon, ir mo kaŋ go, ir ga selen maayey ga, ir no ma selen. Il faut que hino ma hangaaru ir se. A ma bay senno kaŋ ir ga a har, a ma bay kaŋ cimi no. Nda mana man boro ka selen nda, ni si bay a ga laala wala a si laala. Wo-din ra ir fulaney hunday ir ma ba cere. Ir hunday ra, ir armey kaŋ go saajo ra i ma bay boro fo kul kaŋ na ha laalo te, ni gonda ɲaa, ni gonda baaba, ni gonda woyme, ni gonda arme. Nda ni n'a te ni zuru, i ga ka ka ni woymey wi wala i ma ni armey wi, haawi no. Fulaney kaŋ ga dira i ga, borey i ma bay mo kaŋ fulaney kaŋ ga dira i ga fulaney hawey za. Pour que Maali kul ma bay kaŋ haya wo man'ti fulan hinne kaŋ g'a ra. Fulaney kul man'ti jihadis. Fulaney, jihadisey mo kul man'ti fulan. Dumo kul g'i ra. Donc wo-din ra ay ga a ŋaaray Maali popilasiyoŋo hunday ga, i ma man ngey armey. I ma si amalgame te. Ni faham wala, ay si bay hã kaŋ ti amalgame koyra boro senne ra. I ma si borey, i ma borey kul te ifo, i ma bay kaŋ ti man'ti borey kul te ifo, quoi. Man'ti boro laala go dumo kul ra, dumi kul gonda boro laala. Donc ir ga a ceeci Maali hino ga, a ma man fulaney, a m'i ce, a ma bay kaŋ haya kaŋ ga kate baani man'ti kala i ma fulaney marga, i ma i hã nda hã kaŋ i ga ba. Maci ya go no. Ir wey kaŋ ga selen maaɲey ga, ir g'i ce i ma ka ka hangaaru. Woo ti woo kaŋ ay ga ba ya a har war se. Ay ga Gaawo borey fo nda goy. I ma bay mo kaŋ nongu kaŋ la kul baani fondo go, Gaawayzey ga bara a ra. Parce que fulan ta agay, ay ga te Gaawayze mo. Ayyo. Ay ga boro kul fo nda goy. Merci beaucoup.